Mục sư Matan Dara. Thì năng ai ba lạ can, san jong, rồi là du lịch ua, đích ma nar prao nar pơh rung. Thì ba hôm nay găng tông an tông ri. Hy vọng khân păng ma plăk khư hên, ma nghi huân đăp mpăn ta ntŭk nây. Coi đâu he lăp tâm nau nhêt sa tâm êp, ăp nơm he kơt mĭn lah mỗi người chúng ta chuẩn bị tinh thần trước mặt Chúa, năng nau yơh lah. Nau he lah nê, ăp nơm he ndrăp nuih n'hâm, he wơr trom, rŏng nau nhêt sa tâm êp aơ, jêng nau nhêt sa kloh. Ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah he wah. Kơt mĭn lah nar aơ he, năng nây, nau nây he sek uănh tâm nuih n'hâm he ê lor he sŏk dơn kơpŭng kachok Kôranh Brah. Tơ ăp nơm he geh nau mprơ, he mprơ, 240, he geh nau mprơ, he mprơ. Lah ueh ma Kôranh Brah hŏ ngăn jêng. Ma yor he Kôranh Brah, păng dơn nau neh jêng. Săk jăn păng rai ta si tâm rkăng, ma yor khân ay may jêh ri gâp. Ôi aơ, nar aơ, lơ 6 khay 7, tâm ôi nar pơh. Ăp nơm he rŏng nau nhêt sa kloh. Nhêt sa nau nê ta năp Brah Ndu, ma mham, ma nglay săk Kôranh Brah, ma yor khân ay may jêh ri gâp. Nar aơ jêng nau tâm hon mhe khân ay may ma Brah Ndu, ma mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Ni mông aơ ăp nơm he mbơh sơm ma Kôranh Brah, lor ma he sŏk dơn kơpŭng kachok nây. Lah ueh ma Kôranh Brah lŏng. Tâm ăp nơm he, he ăn đe mông, gay ma he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Geh đŏng tâm he ŭch mông aơ, ê lor ma sŏk kachok kơpŭng aơ, ŭch mbơh moh nau he ŭch ma Kôranh Brah. Có người trong chúng ta, trong giờ phút chúng ta dự tiệc thánh, muốn bày tỏ cho Chúa rằng trước khi mình nhận bánh và chén này, để bày tỏ những điều gì trong đời sống mình, để Chúa biết và Chúa tha thứ cho mình. Chúng ta cứ mạnh dạn nói: "Xin cầu nguyện cho tôi, hoặc gia đình, hoặc con tôi, hoặc bản thân tôi." Thì geh đŏng he nê nau nê ma mông, lah lĕ hăt lĕ mông, kơt mĭn lah ăp nơm he, lah tu he dŭk nê, kơt mĭn lah ăp nơm uănh ta nê. Thì chắc là tốt nhất mỗi người chúng ta hãy nhìn tấm lòng của mình. Không những chỉ nhìn một người, chúng ta hãy nhìn chính tấm lòng chúng ta trước mặt Chúa sáng hôm nay. Trình bày cho Chúa những điều gì, dù chúng ta không nói ra, nhưng Chúa biết tấm lòng chúng ta đang có điều gì. Thì là ba ta mình phải làm gì nau ngơi. Ta lah he mâu mbơh, Kôranh Brah gĭt lĕ nau chụp nê tâm he. Lạy Ngài, ta nhẹ nhàng, ta là ngài ông mục sư, ngài chở lòng mỏ mi dùng gốc. Anh tây giang từ ip tơ, anh tây giang tê, đập ông mi, đập ông mỏ mẹ bác. Anh tây giang tê. Tapi hôn ha, mâu geh, ta chả hợp. Di năng ai ta he wet tông nau ngai kho yơh. Lah mâu wet dik, kơ gâp đang đŏng, kơ kênh mâu sa ban mi sa la, lah sa păng khŭp năng ai nau kêt đŏng, u sa kơ păng. Ai kơ păng khala. Hai. Nang yang deh, ta bol lam sa go di. Deh, yang deh, deh lah. Bên trong đây còn nó sẽ ghét, giá ngài, bây giờ ta ta bol lam hết. Ai đến là tít lại bây giờ, tao bắt ta bó là, bên nó bật tiền lại. Hay là cái mà tao hay là, mua cái âm ba. Cái tên ông mò, ông bị này anh nhà, có là, đó, tên ông mò, ông bị cáo rồi mà nhà, sao tao bị nhẹ. Mĭn kơ nê lah jêng nau hên, nau bơh nđa lah ur sai. Tâm Kôranh Brah ta nây jêng di ngăn lah hên nơh. Mâu tâm di nau nây, hên nđa ur sai hên hŏ tâm ta lah jêh. Hên ma păng ôh jêh. Chắc là nhiều anh em khác, không những là gia đình, chính bản thân mình trước mặt Chúa ngày hôm nay, Chúa biết. Nau maak geh đŏng, nau rngot geh đŏng, jao ma Kôranh Brah. Nau ji kuet geh đŏng. Mỗi người chúng ta đều hoàn cảnh khác nhau. Chúa biết điều đó. Chúa kêu gọi chúng ta: "Hỡi những kẻ gánh nặng, hãy đến cùng ta. Ta sẽ cho các người được yên nghỉ." Sự bình an của Ngài cho chúng ta vượt trội những điều chúng ta lo. Nau Kôranh Brah ăn ma he nau đăp mpăn rlau ma mĭn. Kôranh Brah kuăl: "Ơ phung anh jâk văch ma gâp, gâp mra ăn khân may rlu." Tâm nau Kôranh Brah geh đăp mpăn nau nây. Kôranh Brah ma gâp mâu sa. Ơ Kôranh Brah, mông aơ mpôl phung kon văch ta năp may. Yor nau ri jêng mpôl phung kon gŭ ta năp may bi ma nau tih mĭn. Ƀơ̆ koch, văt raya, tât may dŭn kơi, may yô̆ nau tih hên ta năp may. Kôranh Brah, yor lĕ nau ma păng Yêsu Krist. Amen. Dăn he gŭ. Sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah jêh ri gâp ăn lŏng ma khân may pô aơ. Păng lah: "Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may." Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok jêh ri lah: "Kachok aơ jêng nau tâm rkol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may nhêt." Yorlah ăp tơ̆ khân may sa piăng let aơ nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng văch. Yor ri mbu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu tâm rkôp ma sa păng, nơm nây jêng tih đah nglay săk jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri lĕ rngôch bunuyh mbu nơm nhêt sa ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah ueh ma Kôranh Brah đŏng, ăp nơm he nhôt tâm ti nây, dăn he pap, jêh ri năng ai he ƀa pap, păng nơh,